Hi, so vondoag woa ekj een Video moaken fa Wäakj 22 von Schwangerschaft. Wie haben nu utjefungen, ons Baby, daut es een Jungkje. Un dee waut de Video aul jewatcht haben, waut ekj latst uploaden deed, daut wia een bät kortet. Dee woaren daut aul weeten. Un oba fa wäa nich weeten deed, wie woaren een Jungkje haben. Un onse Kjinja freiden sikj aula. Jo, un doa wia besonda een Mejalkje, daut haud sikj sea oppjestiepat. Daut see wudd noch mol een Sestakje kjrieen, see wull noch een Sestakje. Un oba even soo, see freid sikj gaunz vetraflich soo fa een Jungkje uk, fa een Jeschwistakje. Een Baby es een Baby. Un daut es waut dee moodich fa wia. So, doa haft jie uk dree Sestren, sent äare Famieljes. I mean, daut es nich soo, daut haft soo väl waut trurich to sennen. So, oba ons Jungkje un de aundre, dee freiden sikj uk aula soo, oba ons kjliena Jung, oba daut hee woat nu een Brooda kjrieen, hee woat een Brooda kjennen haben, doa woat een Jung sennen, wua hee met spälen kaun. Un am rieekjt daut äwent noch nich gaunz soo wiet, daut hee noch woat mea wachten motten, waut ekj mott wachten, bat dee jebuaren es, dan noch wachten, bat hee woat met dän spälen kjennen, soo rajcht goot. Oba hee freit sikj sea. Un so fa Wäakj 22, vondoag deed ekj soo een Video moaken, wua jie uk aul seenen kjennen aun dän Toon, daut de Hinjagrunt een bät aundasch es, oba dan sitt eena een bät grulich. Un ekj haud jrod een Kuffel heete Chocolate Milk utjedrunken. Ekj doo nich jlikj soont, oba vondoag deed ekj. Un so jo, dan sitt eena een bät grulich. Un zemorjes dan sitt eena nich soo. Zemorjes dan es eena Nachos jeklant. Un ekj kaun nu, met mien Jewicht, daut es äwent äwa däm, usually well ekj wada een bät oppgonen, dan wada een bät drauf, oba nu sie ekj bie 8 Kilo oppjegonen, em Gaunzen. Un mol seenen, woo wiet wie woaren, waut fa eene Numma jäwen bie Enj von Schwangerschaft. Un so fa Wäakj 22, dan es Baby von Kopp bat de nalguitas, bat de Schenkjes, aulsoo lang un daut Jewicht bie 1 Punt. Un aus wie ons Baby deeden mäten en de Lenjd, kunn daut aul nich mea gaunz soo rajcht soo sennen met een Derchdachen, wiels dee een bät krom lijen deed. Jie motten wiesen, woo dee latst wens lijen deed. Woo dee nu vondoag lijen deed, weet ekj nich. Oba latst dan lajcht dee hia soo, well, waut hia rieekjt nich, oba hia es daut. Dan lajcht dee Kopp aun dise Kaunt, dan dän Rigjen un dan Schenkjes un dan Been un Henj raufstankren haben. So. Un wie wellen een feinet Jesechtbilt, woo wie daut seenen to kjrieen. Aulsoo daut jeft soone schmocke Billkjes von woo daut Jesecht soo von de Sied to seenen es. Un et kjrieen see oft een bät een Bilt. Un nich mol gaunz soo rajcht. De best woo dee een groot Hotel jekjräajen opp Bilt, ver dee dän Aulbeajen wada ver daut Jesecht deed. Dee haud de Henj ver daut Jesecht, äa Aulbeajen, un dee wia sea pleased met sien Jesecht. Un, oh jo, hauden wie noch een bät een Bilt jekjräajen. Woa ekj veleicht mol aum Enj vom Video nopp stalen. Ekj daut es soo een nopp to doonen. Opp mien WhatsApp-Status haud ekj daut latst, oba jo. Fa dee waut doa nich opp mien WhatsApp sent, mien persönelja WhatsApp, daut dee daut uk seenen kjennen. Un uk opp Instagram, doa haud ekj daut uk jepost, so. Un opp Facebook, like, wia daut äwa dee jekomen. Oba jo, anyway. So. Un ons Baby, daut wia een Deel waut dee met de Maschien bie ons Ei mäten doonen. Daut jeit dan nich gaunz 100 Prozent. De Maschien, dee kaun nich 100 Prozent waut mäten. Dee doonen taxieren, dee doonen een bät een Derchschnitt nämen. Dit es waut dee sikj uträakjent, waut daut woarschienlich woat wäajen. Un so fa dise Wäakj sajcht daut onjefäa 1 Punt. 1 Punt, daut es bie 350, no, 450, sorry. Gram, jleew ekj. Weet nich, ah, I see. Or so, 450. Oh, ons Baby, daut deed aul 483 Gram. Ooda wia daut 86? 486 Gram wia daut, waut et mäten deed. Un so, wia een kjlien bät mea waut et wäajen deed, aus waut et aul bie 22 Wäakj aunjejäft wia. Un oba jo, de Kjliena, dee wia aul sea hart, so. Ekj haud mien Bloodtest jedonen. Un miene plaquetas, dee wieren sea fein. Fa dee waut miene Jeburtsjeschichten jehieet han, dee woaren weeten, daut met miene latste dree Kjinja, doa haud ekj een jewessen Trubbel jehaut met miene plaquetas, daut dee leeg sent. Plaquetas, daut sent dee, waut daut Bloot doa haulpen dichtschlakjen. Un wan dee leeg sent, dan deit daut leicht soont jäwen, daut eena to sea bladen deit no de Jeburt. Un bie mien dredde Kjint, bie mien vieede Kjint, doa haud ekj soont, daut ekj een jewesset extra bladen deed. Bie daut dredde, doa musten see mie tweemol unjaspretzen, daut daut mol opphieren deed. Un bie mien vieede, doa deed daut dan fa, no, bie mien vieede un mien, jo, bie mien dredde un vieede. Bie daut vieede, doa deed daut schlieslich selfst opphieren. Un dan bie mien fefte Kjint, doa haud ekj aul soont, daut haud ekj aul sea daut nu jeschauft, väl dolla noch aus bie de aundre beid. Ekj deed bie de aundre beid uk, oba nich soo sea aus bie de fefte, dan deed ekj mie sea aun de Socken lajen. Un ekj wull miene plaquetas huach jenuach han. Ekj wull nich wada han, daut doa soo extra bladen sent. Wan dan felt eena sikj lota, like, ekj feel mie jeweenlich ea noch fein. Oba dan felt eena sikj väl leichta lota väl meeda, väl schwaka, daut eena lenja deit sikj vehoolen no de Jeburt. Un daut brinjt bloos mea met sikj, wan eena haft mea jeblat. Je dolla eena jeblat haft, je mea brinjt daut met sikj. Un ekj haud nich butajeweenlich sea, soo daut ekj durf nich en een Hospital ooda irjent soo waut. Oba ekj haud mea aus waut daut sull. Bie daut dredde jenuach, daut dee unjaspretzen deeden. Un bie daut fefte, doa haud ekj mie soo väl aunjestrenjt, daut haud nuscht extra jeblat, daut haud bloos fein krakjt soo aus daut sull, daut wia aules. Un, oh jo, trigj no Baby. Oh, ekj wull jlikj sajen, miene plaquetas, dee wieren nu, dee sellen bowen 150 sent. Un ekj hab noch eemol dän Trubbel jehaut met de aundre soont Kjinja. Daut wieren, ekj, onjefäa dise Tiet enne Schwangerschaft. Dan wieren dee bie 141 ooda groots bie 150 ooda soo. Bie mien fefte Kjint wieren dee groots bie äwa 150. Un nu dit Moonat, nu wieren dee 183.000. Dee sellen äwa 150.000 sent, wieren dee 183, soo. Wia ekj sea, sea mootich. Anyway, trigj no Baby. De Uaren, dee doonen sikj wieda formen. Un de Uagen, daut aula toop, daut deit sikj wieda formen. De Baby äa Pankreas, daut sent bie dise Wäakj vefol jeformt. Soo, daut es een Deel, waut daut deit. Vondoag hab ekj mie de Sied hia soo bie soon Computer opp, soo eejentlich waut vejäten, waut doa wichtich es un waut aun wieda motten. Un of course, Baby, daut deit noch emma sea practicen met odmen un soo wieda un soo wajch. Un ekj haud junt uk, like, von Baby, von practicing räden, waut dee aules äwen doonen. Un ekj haud je en een vieeje Video, en een von de vieeje Videos, doa haud ekj jesajcht, daut de Baby kunn nu aul opp dän Dum suen. Well, ekj hieed von latst von wäm, daut Baby, dee haud sikj bie dän Dum vebie jeglept un jlikj soo ne Tee em Mul nenn, du, daut stal sikj bowen rom. Daut wia mie waut Interessauntet, daut haud ekj noch nich jehieet. Daut een Baby aul woat. Ekj, daut spieet waut lota, wan dee jebuaren sent, like, daut wan dee Stänkjen ooda soo, dan woaren see uk mol Feetjes em Mul stoppen un sikj dee proowen bowen rom to kjrieen, dee kjennen je dan soo fein han. Wie kjennen aul nich mea soo sea. Wie sent aul nich gaunz soo bandig. Oba dise Persoon vetald mie, daut äa Baby, daut haud, see hauden doa jedocht un Baby haud opp de Teeen romjelutscht. I was like, okay. Eena hieet noch, wan eena uk aul irjentwaut jehieet haft, irjentwaut weet, oba eena kaun noch aulahaunt Freschet lieren un hieren un weeten. Oh jo. Un soo fa dän es noch normal. Some Frues, dee wudden sajen, un es daut Baby, daut es bie an nich Kopp rauf, daut es normal, wan Baby noch nich Kopp rauf es. Wan Baby noch sietwoats es dise Wäakj, daut es gaunz normal. Baby woat sikj noch Kopp rauf dreien. Un daut kaun tiedja passieren, daut kaun lota passieren. Un oba jo. Un daut Baby kaun daut aul spieren, oba du deist dän Buck aunschieren. Un ekj weet nich woo, oba Babys, dee kjennen daut, daut ekj aul en vieeje Video säd. Dee motten daut somehow, wäa daut es, wäa an aunschieren deit. Dus ekj well sajen, es eene Persoon, dreit sikj aun äa Maun aun un woat Baby muckstell sennen. Un soo Babys kjennen daut noch spieren, jewesset, ooda haben een Jefeel von wäa an aunschiert. Oba, oba jo, Babys kjennen daut spieren, wan eena een Buck aunschieren deit, wan eena an well een bät fein sennen ooda waut emma. Un dee kjennen hieren, je mea Wäakjen eena wieda jeit, je mea kjennen dee hieren. Soo aum Aunfank, dan kjennen dee bloos doa, aus wan irjentwaut wudd lud läwen, ooda de Mama äa Hoat hieren. Dan wada bie gonen, daut dee kjennen deepre Stemmen hieren, besonda es dän Papa. Un doa woat emma mea kjemt doabie, Baby kaun mea un mea hieren. Un dee kjennen uk emma mea Licht erkjanen, waut von buten däm Buck kjemt. Dee kjennen derch seenen, derch de Hut een jewesset. Un dee kjennen erkjanen, ooda dee kjennen seenen, aus daut Licht ooda diesta es. Un Baby, daut haft mea un mea waut daut deit, schlopen un waka sennen. Daut eene jewesse Tiet woat schlopen un eene jewesse Tiet es daut waka. Un soo jo. Un een sien Lief, daut es nu aul bowen von Wäakj 20 wieda, soo een sien Lief aul bie Wäakj 20, dan saul et krakjt bie een sien Nowel sennen. Un bie Wäakj 22, dan es et oba aul een bät äwa. Un een sien Buck woat dan je dolla un je dolla, waut daut noticeable fa sommje Menschen, dee dräajen daut soo sea aum Rigjen, daut es nich soo sea to seenen. Oba fa aundre, dee es daut väl dolla to seenen. Un doa kaun een Dinkj, waut doa kaun normal sennen, oba eena woat von doa woll no oppaussen. Un besonda es, wan eena nu äwa de haulwe Tiet es, velenjd met Schwangerschaft, waut eena soo woat woll no oppaussen es, schwalen, oppschwalen. Dus ekj well sajen, ekj proow mie jeweenlich mien Rinkj aul auftonämen to Nacht, wan eena deit een jewesset oppschwalen, wäarent dän Dach ooda wäarent de Nacht, un eena schwalt een bät opp. Un soo eena well sea oppaussen, woo sea eena oppschwalen deit. Wan oppschwalen, daut kaun een Symptom, daut kaun sennen, daut daut eene Aundiedunk veruasoakt sennen von Preeclampsia. Preeclampsia, daut es waut Jefäadlichet. Preeclampsia es von Preeclampsia. Un Preeclampsia, wan daut es no Eclampsia jeit, dan kaun et läwensjefäadlich sennen. Soo, wan du een bät Schwalen hast, es daut, daut es normal. Wan daut Sachen kjlien bät oaja woat, daut kaun normal sennen. Oba wan et eenfach ea noch oajch es. Un ekj jleew, jieda Fru mott fa sikj selfst entscheiden, waut fa äa sea oajch es. Wan fa veschiedne Frues woat daut waut Veschiednet meenen. Oba wan dien, daut es ea noch oajch es met Oppschwalen. Nich daut eena bloos mea Jewicht oppnämen, puffy woat. Daut eenfach, daut du schwalst opp, diene Henj un Feet sent een bät voll Wota jeschwalen, wan du oppschwalen deist. Saj daut to dien Dokta. Wan de Been nich oppjeschwalen sent, Been oppjeschwalen sent, nemm doa een Salven Bilda, wan du kaust. Un wies dien Dokta daut, hey, es dit, sitt daut normal ooda dolla normal? Un es dit, sitt daut, wan daut oppjeschwalen es. Un jeweenlich woat daut dan uk komen met daut de Blootdruck nich gaunz rajcht es, wan et to sea oppschwalen deit un soo wieda un soo wajch. Un daut woat eena onbedinjt wellen dän Dokta vetalen. Un ooda dän Midwife, wäa emma du hast, dee daut vetalen, daut dee weeten kaun, daut dee kaun een bät extra noseenen, secha moaken, daut du nich Preeclampsia hast. Ooda dee kaun een bät die noseenen un du wieda no froagen un du wieda no kjikjen, wan et lota een sull Preeclampsia jäwen, ooda Eclampsia. Wan Preeclampsia un Eclampsia, daut es eene Krankheit eenfach. Un daut es nich waut, waut Menschen sikj werkjlich selfst, daut es nich soo, oh, diene Sesta haft daut jetroffen, die woat daut uk trafen. Daut traft some, daut traft aundre nich. Daut es een bät uk soo gestational diabetes, daut es Zuckerkrankheit wäarent Schwangerschaft. Daut es noch een Dinkj. Un daut, like, woa ekj 2 Wäakj wieda dolla von räden, wan daut es, woo dee daut dolla testen doonen, tweschen Wäakj 24 un 28. Un oba daut es, haft met de Hormonen to doonen, un haustich irjentwäm, irjenteene Fru jript Schwangerschaft dolla aun. Un daut es meist krakjt, daut de Kjarpa daut ea aunjript met Preeclampsia. Un de eensje Wajch, om daut von to heelen, ooda woo mau maun sajen, om de Krankheit looss woaren, mott eena daut Baby to Welt brinjen. Foaken, wan wie daut soo tiedich es nu, fa 22 Wäakj, dan woaren see, kjennen see daut met Medizin kontrollieren. Un dee woaren bloos extra soo no oppaussen un soo wieda un soo wieda. Un seenen, woo wiet de Fru daut Baby noch wieda to lang droagen kaun. Oba wan dee wellen daut heelen, daut es eefach, Baby mott dan to Welt jebrocht. Un, oba, nu, ekj vejät, waut ekj sajen well, oba jo. Soo, Preeclampsia, onbedinjt oppaussen no Schwalunk aun de Feet un Henj, un dän Dokta daut vetalen, wan daut es. Un daut dee doa nu oppaussen kaun, daut dee kaun kjikjen, okay, waut es normal un waut es nich normal. Soo, daut es met aule Wäakj 22. Un noch een interessauntet Dinkj es, von Wäakj 22 haft et aul sent jejäft, daut Babys äwaläft haben, wan see von Wäakj 22 jebuaren sent, ooda wäarent Wäakj 22. Daut es nich soo grulich, soo normal. Lot mie hia schwind Google nu seenen, waut de Prozent es, waut Babys Prozent Chance haben to äwaläwen. Survivability. Or survival rate. Daut es mau 10 bat 20 Prozent Babys äwaläwen, wan see von 22 Wäakj jebuaren sent. Aule Dach, waut dee lenja bennen bliewen, jeit de Chance no hach. Soo, daut es, wan see aun Dach krakjt von 22 Wäakj jebuaren sent, dan woat et veleicht dichta bie dan nu 10 Prozent sennen. Daut es, von dee 100 Babys, waut aun een krakjt 22 Wäakj jebuaren sent, bie een 10 Stekj woaren äwaläwen, de aundre 90 woaren nich. Wan daut es een poa Doag noch mea sent, jieda Dach, waut daut Baby doa bennen bliewen kaun, bat Wäakj dichta aun 23, de Chance kaun oppgonen bat 20. Daut es, woaren 20 äwaläwen un 80 oba nich. Soo, dee nanen daut survivability, or, anyway, dee nanen daut, daut es de Wäakj, waut Baby woat aunfangen kjennen to äwaläwen, wan et jebuaren woat. Un ekj fa mie, mie jeit daut uk emma soo scheen, wan ekj bat doa kom, wua eena weet, okay, wan eena een Baby woat haben, daut woat äwaläwen. Un soo, un ekj weet nich, es daut en Mexiko von 22 Wäakj daut aul doonen, proowen daut aum Läwen to hoolen. Daut jeft sea väle Städen, dee doonen nich. Ekj bedauer, aus Mexiko daut. En de States, von dee Fäll, waut ekj jeseenen hab, dee sent noch mau bloos en de States. Un wua dee dan mau no spezielle Hospitalen, un daut jeft soo weinich soone spezielle Hospitalen en de States, waut soone gaunz sea kjliene Babykjes aunnämen doonen un aun dee schaufen doonen. Wiels, soo aus ekj aul säd, dee sent noch nich mau gaunz een haulwet Kilo. Un stal die mau väa, soon sea, sea kjlienet Babykje fält aulahaunt Tubes nenn to doonen un aulahaunt, daut daut aum Läwen bliewen kaun. Un doamet omtogonen, daut daut nich eene Entzündung kjricht. Wiels daut es eent von de jratste Jefoaren, eene Entzündung kjrieen. Un de Entzündung kaun sea väl uk von de äare Organe twei mea, von de, es de Hoat, de Doarm, un soo wieda un soo wieda. Doa kaun veschiedne, de Lungen, dee nich riep jenuach sent, daut aules toop nich schaufen well un noch mol Entzündung biekomen. Soo, daut es schwierich fa een Baby von 22 Wäakj to äwaläwen, oba daut kaun. Daut kaun. Un ekj laus latst eene sea trurje Jeschicht, daut wia trurich, oba eefach uk toom Erstaunen. Von eene Lied, dee hauden äa Baby. Un de Doktasch, dee deeden daut nich, daut Baby raden. Dee deeden daut nich aun daut schaufen, wiels daut Baby wia von 20 Wäakj un 5 Doag, well wie soo sajen, daut wia nich gaunz 21 Wäakj, waut daut Baby jebuaren wia. Un see kunnen daut Baby doa bloos hoolen un met daut Baby soo väl Tiet vebrinjen, bat daut storf. Un daut haud noch 50 Minuten jeläft. Un daut Doktasch daut noch halpen deeden un irjentwaut. Fa some Menschen es daut veleicht aul too väl Information, oba ekj finj daut erstaunent, daut Gott soone kjliene Babys aul soo sea, sea väl Äwaläwungskrauft jejäft haft, aul soo väl Krauft jejäft haft, toom fäa un toom sien Äwaläwen. Un ekj deed hia fuaz noch nendreien, dee von, soo von Wäakj 22, woo dee Prozent von äwaläwen, daut Babys äwaläwen, wieren 10 bat 20 Prozent. Von ut 100 Babys wieren 10 bat 20 Stekj äwaläwen. Un oba von 23 Wäakj, un en de 23 Wäakj, wan een Baby daut verbie 23 Wäakj mea aun deit, dan es de Chance, daut et äwaläwen woat, aul von 50 bat 55 Prozent. Soo von 100 Babys, waut von 23 ooda en de 23. Wäakj jebuaren sent, 50 bat 55 ut 100 wieren äwaläwen. Un daut meent nich, daut aul dise Babys dan jesunde Babys sent. Doa sent soone, dee han dan Trubbel met een Denkjen, Trubbel met een Gonen, ooda veschiedne Probleme. Un daut jeft goot soont, oba daut jeft uk soont, daut daut jesunde, normale Babys jeft, waut never nich auntoseenen sent, daut dee wieren too tiedich jebuaren. Jo, fa daut ieeschte Joa, fa daut ieeschte poa Joa, es daut soo to seenen, wan een Kjint, wan see sajen, oh, daut es 1 Joa oolt, you know, 1 Joa trigj wia daut jebuaren. Un dan wia daut oba soo tiedich jebuaren, dan mott noch meist krakjt waut 2,5 Moonat nohoolen. Un wausen, waut dan wudd han em Buck jewossen, bat daut wudd jebuaren sennen, daut daut een Size von een niejebuarnet Baby wia. Un dan noch, soo, de aundre 7,5 Moonat, I mean, doa wudd een joaschet Kjint un een 7-moonatschet Kjint, doa wudd een bät ella likjnen aus een een joaschet Kjint met sien bosich jebuaren, soo waut soo tiedich jekomen wia. Un soo, oba jo, hopentlich ha jie waut aun daut mea jelieet. Mea Froagen han, I mean, froagt dee woll. Un bloos fa dee, waut daut nich weeten, eens hia aun, daut es en de Cuauhtémoc Jäajent. Angeles es eent von de Hospitalen, waut de Babys daut bedeenen, waut schwind jebuaren sent. Oba hia mank de dietsche Darpa, Clínica Menonita bie Kilometa 10, dee han uk een NICU. Dee wieren noch nich soo tiedich Baby aunnämen. Oba ekj wia eenmol, aus ekj een Doula Course derchnämen deed, ekj un eene aundre Doula, wie deeden, eent von de Froagen, waut ekj an to stalen, wan de Midwives deeden ons ermootjen, froagt de Froagen, goot checkt, waut junt soo meist haft, dee sitt, besieekjt irjent eene Städ, un checkt, waut dee doa doonen, un doot junt doa een bät faststalen, un seet, waut dee aules fa Oabeit doonen. Un soo eent von de Froagen, waut wie an to stalen deeden, wia, von woo von Tiet see, aus see aul mol hauden met Babys jeschauft, waut too schwind jekomen wieren. Un waut daut tiedichste Baby, waut see aul bedeent hauden, jewast wia. Un see hauden doa een Baby jehaut von 27 Wäakj. Un see hauden daut dan gaunz nich äwa bedeent, bat daut es jesunt met de Mame trigj no Hus fua. Soo, jo. Ekj weet nich, woo väl Tiet see sikj wieren om soone Dinja kjemmren. See han nich onbedinjt jesajcht, woo väl, oba see säden, von 27 Wäakj hauden see aul een Baby doa jehaut. Un 27 Wäakj, dan es daut aul een bät jrata aus 22 Wäakj. 22 Wäakj es meist krakjt een haulwet Kilo, 27 Wäakj es aul meist krakjt een vollet Kilo. Soo, doa hast du dan aul een bät Unjascheet, uk en de Size von daut Baby, en de Wicht un aules. Oba hopentlich, wäa emma een bät hia jewatcht haft, un irjentwäa dise Information fälen deed. Ekj gleew, doa kjennen soo väl mea Menschen von nutzen, wäajen soone, waut äare Babys dan een bät aun de tiedje Sied han, gaunz bie de Staut emma wada foaren un aules. De Klinik hia, dee wudd een bät dichta bie sennen un aules, too, weens soone, waut hia en de Darpa wonen doonen, ooda aum Swift wonen un soo wieda un soo wajch. Un soo, jo, hopentlich haft junt daut waut jeholpen, daut jie de Information doa aun han. Un wan sest nich, dan haft junt veleicht nich too väl jestieet, daut weeten. Soo, jo, välmol dankscheen fa miene Videos wada horchen. Dan woa ekj noch soo en daut Bilt doa nopp klicken, von woo wie dan endlich de Hüllen kjrieen von ons Baby, ver daut ekj dän aul bie de Wada foaren jesajcht haud. Un dan seenen wie ons näakjstet Mol. Bye.